واہ اے دل دریا اے، کاڳلاں دی ٻیڑی اے، کبوتر ملاح اے، لوک پئے چڑھدن تے ساݙی وی صلاح اے۔ مارکا رات جیڑھا اساں تہاکوں قصہ سݨاوݨا ہئی، بدقسمتی دے نال کوئی نیٹ ورک دا مسئلہ ہئی، جیندی وجہ توں اساں تہاکوں سرائیکی لوک قصہ بلاں دے پھیرے ناسے سݨا سڳے۔ اڄ اساں دے کول تھوڑا جیہا ٹائم ہئی، میݙے کوئی مزمان آوݨے ہن راتی 9 وڄے، تے میں انہاں کوں آکھیا ہے کہ تساں 9 وڄے آؤ، تاکہ میں اے رات آلے قصے کوں پورا کر سڳاں، تساں دوستاں کوں سرائیکی لوک قصہ سݨا سڳاں۔ جیویں کہ قصے دا ناں ہے بلاں دے پھیرے۔ اے ہک شہر دے وچ ہک آندی ہئی بلا۔ مارکا بلا جیڑھی ہئی، ٻہوں وݙی بلا ہئی، تے جیڑھے ویلے آوے ہا، پہلے تیز اندھاری گھلدی ہئی، وت ایویں کݨ مݨ لڳدی ہئی، تے کݨ مݨ لڳݨ دے بعد مارکا ولا بارش کھڑ ونڄے ہا، ولا جناب عالی زور دی شوکاٹے آلی کار نکلے ہا، یعنی ہوا گھلے ہا، تے ایں ہوا دے گھلݨ دے نال نا مارکا بلا جیڑھی ہئی نا، او لہہ پووے ہا دھرتی دے اتے۔ تے بلا دا حلیہ ایݙا خطرناک ہووے کہ بلا اتنی ݙراکلی، اتنی ݙراکلی کہ اوندے موٹے موٹے آنے، کوڑے کوڑے وال، گندیاں گندیاں مچھاں، ہتھ ہتھ جیݙے بلا دے ہن ݙند، اتنی خطرناک بلا ملک باقر سواڳ کہ اللہ دشمن کوں نہ ݙکھاوے، بندہ ݙیکھے بلا کوں تاں بندے کوں تھی ونڄے بخار۔ اتنی خوفناک بلا، جیڑھے ویلے بلا لاوے، شہر دا شہر سنسان تھی ونڄے، ویران تھی ونڄے، شہر دا شہر یعنی لک ونڄے۔ ماواں اپݨے ٻالاں کوں چنڈاں گٹھاں ہیٹھ لکاون چا تے بلا آوے، سنڄیاں ڳلیاں دے وچ پھرے ٹرے تے جیڑھے ویلے اوندا روح آکھے، مارے دروازے کوں دھکا، دروازہ ونڄے بھنا۔ سرائیکی لوک قصہ بلاں دے پھیرے جیڑھا کہ میں رات سݨاوݨا ہئی، بدقسمتی نال میں نہ سݨا سڳا۔ دوستاں کوں درخواست کریساں کہ پروگرام دے ودھارے سانگے قصے کوں اپݨی وال تے شیئر کر ݙیو۔ اے لوک ماء ٻولی دا قصہ میݙے کولوں تہاݙی امانت ہئی جیڑھا میں تساں دوستاں تک پہنچیندا پیاں۔ تالپور سیکرٹ دے چیف ایگزیکٹو ملک باقر صاحب، بلا جیڑھے ویلے آوے، شہر دے وچ ایویں ٹرے پھرے، چہل قدمی کرے، جیڑھے ویلے بلا دا دل آکھے دروازہ بھندی تے وڑ ونڄے اندر، جیڑھا ردھا پکا تھیا پیا ہووے، او وت ٻئے ویڑھے تے وت ٻئے ویڑھے، چھیکڑ اتے جیلے ڈھڈھ نہ بھریجس تاں بلا شہر دا چوݨواں ڳبھرو چا نپے، نپ کے اوکوں ہݙیاں سودھا رڑک ونڄے تے ݙکار ای نہ ݙیوے تے وت بلا لڳی ونڄے۔ مارکا ایݙا خوف، ایݙا خوف کہ ہر پاسے خوف دی فضا اے تے لوک ݙرے ودن کہ بلا، بس بلا آ ڳئی اے۔ شہر دے لوک بڑے ماندے ہن لیکن حل ہے کوئی نہ، بھوت بلائیں نال کوݨ بھڑے۔ ڳالھ ٹردی ٹردی اوں شہر دے بادشاہ تک پہنتی۔ جیڑھے ویلے انہاں بادشاہ سلامت کوں بلا دی ڳالھ سݨائی، بادشاہ دا جسم کنبݨ لڳ ڳیا، جان تے کنڈے تھی ڳیوس مارکا۔ مارکا قصہ ݙیندا پئے چس تاں ایکوں اپݨی وال اتے ضرور شیئر کر چھوڑیسو۔ خورشید احمد صاحب تیݙے پھلاں دا شکریہ۔ میں سرائیکی لوک قصہ گھتی ٻیٹھا ہاں بلاں دے پھیرے۔ اچھا، بلا چوݨواں بندہ نپیندی اے تے کھا ویندی اے۔ بادشاہ نے جیڑھے ویلے، ملک مختیار، بادشاہ بڑا خوف زدہ تھیا۔ ٻہوں پریشان تھیا کہ بھئی اے کے تھی ڳیا تے ایݙی خطرناک بلا اے۔ اوں شہر دے سیاݨے بنداں کوں سݙا، سݙ کے مارکا کیتوس کٹھا، کٹھا کر کے انہاں کوں آکھا کہ میݙا حکم ہے جتنا جلدی تھی سڳے بلا دے نال ڳالھ مہاڑ کرو، اوندے نال کوئی معاہدہ کرو، اوندے اڳوں ٻنھو ہتھ، اوکوں آکھو کہ ساݙی نگری چھوڑ ݙیوے، ہݨ کہیں ٻئی وسوں تے لڳی ونڄے۔ مارکا، اے ہن ضعیف ٻڈھڑے، ٹر پئے، سیاݨے وݙے ٹر پئے ول اپݨے شہر اچ۔ یار، کوئی ہوں ہاں کریندے آسو تاں قصہ سݨݨ دا مزہ آسی۔ قصہ ٻہوں دلچسپ ہے، بڑی محنت دے نال میں سرائیکی لٹریچر کوں کٹھا کیتا ہے تاکہ تساں دوستاں تک میں اے امانت پہنچاواں۔ اے ماء ٻولی دا میݙے تے قرض ہے جیڑھا قرض چکاوݨ سانگے میں تہاݙے نال لائیو پروگرام دے وچ سرائیکی لوک قصہ گھتی ٻیٹھاں۔ اچھا، ہݨ جیڑھے ویلے ٻڈھڑے واپس ول آئے نا سئیں، پچھوں بادشاہ دا ݙر جو بادشاہ متاں مار ݙیوے تے اڳوں بلا دا ݙر، کوݨ ہووے جیڑھا بلا نال ڳالھ ٹورے، بھئی متاں بلا چا کے رڑکے چا، ہݙیاں سمودھا کھا ونڄے۔ انہاں بڑے ݙیہاڑے جھردے رہ ڳئے، اے بلا دے سامݨے نہ آئے۔ مارکا قصہ اتنا چس آلا ہے کہ مزہ۔ ایجھے قصے ضرور سݨے ہوسن، کیونکہ ماواں ایجھے قصے گھت ٻاہندیاں ہن ٻالاں کوں سماوݨ سانگے۔ میں تاں اے قصے ماء دی جھولی سݨے ہن تے ولا ہݨ میں بڑی مشکل نال کٹھے کر کے تساں دوستاں کوں سݨیندا پیاں۔ ہک رات جیڑھے ویلے بلا رڄ کڄ کے بندے دا گھٹ بھر کے واپس ونڄݨ لڳی، ایندے کھابی چوں، چٻاڑو چوں ہالے خون دے قطرے ڈھاندے ودے ہن۔ اڳوں ہک بزرگ ول ڳیا، اوں ٻدھے ہتھ، اوں آکھیا جی بلا ہیں، ساݙے کولوں ونڄ ٹل، ہݨ کوئی ٻیا شہر وسوں گھن ونڄ تے ساکوں ہݨ چا ݙے معافی۔ تاں بلا نے کائی ڳالھ نہ سݨی۔ انہاں پڳاں لہائیاں، لہا کے بلا دے پیراں تے سٹ گھتیاں۔ بلا نے کڑکدی ہوئی آواز اچ انہاں کوں آکھا، ہاں ݙساؤ کیا چاہندے ہو؟ انہاں آکھا کہ ساݙا شہر چھوڑ ݙے، کہیں ٻئی وسوں تے لڳی ونڄ۔ تاں بلا انہاں کوں آکھے کہ کوئی نہ، تہاݙا شہر میں نہ چھوڑ سڳدی۔ جیڑھے ویلے ڳالھ مہاڑ ٹر پئی تاں وݙکاں نے ٻہہ کے بلا نال اے ڳالھ ڈیسائیڈ کیتی کہ ہݨ میں ہر روز نہ آساں، ہݨ میں آساں خمیس دی رات۔ تساں جیڑھا چوک دے نال آلا ݙبھاری گھر ہے نا، او میݙے واسطے خالی کرو۔ اتھاں کناں ہک ݙال دا ردھا پیا ہووے تے ہک تھمب روٹیاں دا پیا ہووے، ہک چوݨا چوݨواں ڳبھرو اتھاں ٻدھا پیا ہووے۔ میں اوکوں کھاساں، کھا کراہیں تے میں ویساں لڳی۔ ملک اسد سواگ، سلیم حیدر صاحب، بسم اللہ کراں ملک مختیار۔ قصہ چس ݙیندا پئے مارکا، تاں ایکوں اپݨی وال دے اتے شیئر کر ݙیو۔ قصہ ٻہوں دلچسپ، ماں ٻولی دا ثقافتی قصہ گھدی ٻیٹھاں۔ ماما اختر کھرل، بلاں دے پھیرے قصہ گھتی ٻیٹھاں۔ علی بھتریجے کوں اے قصہ لازمی سݨاویں کہ جیڑھے ویلے بلا بندے کھاندی ہئی تے ایندے کول بزرگ ٹر کے ڳئے، انہاں بلا دے پیراں تے ہتھ رکھا تے انہاں آکھا کہ بھئی مہربانی کر تے اتھاں توں لائی کر، تے اوں انہاں دی ہک ڳالھ منی۔ میں خمیس دے خمیس آساں، کھوہ دے نال جیڑھا ݙبھاری چوک ہے نا، چوک دے نال آلا گھر ہے جیڑھا، اوندے وچ تھمب روٹیاں دا ای پکا پیا ہووے، کناں ݙال دا ای ردھا پیا ہووے۔ او آوے، میں آساں، میں تھمب روٹیاں دا ای کھاساں، کناں ݙال دا ڳڑکیساں۔ ولا میں ہک چوݨواں ڳبھرو جیڑھا اوں حویلی دے وچ ٻدھا پیا ہووے، میں اوکوں کھاساں، کھا کے اپݨے واپس لڳی ویساں، میں شہر اچ نہ ویساں۔ انہاں ٻڈھڑاں اے شرط قبول کر گھدی۔ انہاں ناں لکھ گھدے کہ اڄ فلاݨے دی واری، اڄ فلاݨے دی واری۔ لوک ایویں واریاں بھڳتیندے پئن مارکا۔ بادشاہ وی تھوڑا جیہا خوش تھی ڳیا، بھئی چلو اڳے تاں روز دا ڳبھرو کھاندی ہئی، چلو ہفتے اچ ہک ڳبھرو کھاندی ہے، خیر ہے کوئی ڳالھ نئیں۔ اے ایویں سلسلہ کار مارکا چلدا رہ ڳیا۔ تے بادشاہ کوں ونڄ کے وزیراں ݙسا کہ تیݙے اوں شہر دے نوجوان مکدے ویندن، او یکے بلا کھادی ویندی ہے۔ بادشاہ بڑا پریشان، سوچ وچار اچ۔ جیڑھا بادشاہ سلامت ہئی نا، او بھڑ دا، کشتی کشتی دا وݙا شوقین ہئی مارکا۔ قصہ چس آلا گھتی ٻیٹھاں۔ چساں چاؤ، لیکن ہکو کم کرو کہ ایکوں اپݨی وال تے شیئر کر ݙیسو۔ سردار اویس بشیر خان سیہڑ صاحب الیکشن کمپین دی مصروفیت دے دوران ول وی ساݙے پروگرام اچ لنگھ ڳئے۔ ساری سنگت کوں سلام پیش کریندے پئن۔ ساری سنگت کوں اساں تہاݙا سلام پہنچا ݙتے۔ سردار اویس بشیر خان سیہڑ سردار شہاب الدین خان سیہڑ دے چھوٹے بھائی ہن۔ اے انہاں دا وݙا پن ہے کہ اتنی مصروفیت دے وچ وی او ساݙے پروگرام کوں ݙیہدے پئن اور بڑی دیدہ دلیری دے نال پی ٹی آئی دے ٹکٹ اتے الیکشن وی لڑدے پئن۔ اے میں سلوٹ پیش کریساں سردار شہاب الدین خان کوں، سردار اویس بشیر خان سیہڑ کوں۔ اچھا، مارکا بادشاہ بھڑ دا، کشتی کشتی دا ماہرا، ایں اپݨے بارگاہ دربار دے وچ وݙے سارے پلوان سانبھے ہوئے ہن۔ ایندے کولوں ہک پلوان ہئی جیڑھا کہ ٻہوں مشہور و معروف پلوان ہئی، نصرت پلوان اوندا ناں ہا۔ پلواناں دی داری واسطے دوریاں دے وچ بدام رڳڑیندے پئے ہوندے ہن، مالشی مالشاں پئے چھکوندے ہوندے ہن، مارکا دربار دا ماحول ہوندا ہا۔ بس کشتیاں ݙیہدا بادشاہ، بادشاہ ایویں دنگل کریندا، ݙیہدا، انجوائے کریندا۔ نصرت پلوان جیڑھا ہا کہیں کولوں نہ ڈھٹھا۔ دوروں دوروں شاہیاں توں پلوان آئے۔ انہاں آکھا کہ بئی اساں سٹݨا ہے، ماما اختر کیکوں؟ نصرت پلوان کوں۔ لیکن ساریاں شاہیاں ناکام تھی ڳئیاں تے نصرت پلوان نہ ڈھٹھا، کہیں کولوں وی نہ ڈھٹھا۔ تے بادشاہ نے کرا ݙتا اعلان کہ جیڑھا نصرت پلوان دی کنڈ لیسی اوکوں میں 10,000 دینار ݙیساں انعام۔ مارکا سارے سنگی ہک دفعہ ایویں شیئر والے بٹن تے ہتھ مارو تاکہ زیادہ توں زیادہ اے قصہ دوستاں تک پہنچ ونڄے۔ مارکا جیڑھے ویلے نصرت پلوان نیٹ ورک دا وت مسئلہ تھیندا پئے، اللہ کرے میں قصہ پورا کر گھناں۔ ملک باقر سواگ، ملک اعجاز قبال صاحب۔ اچھا، نصرت پلوان دا اعلان تھی ڳیا، ہوکے پھر ڳئے۔ ہر ملک و ملکی اعلان تھی ڳیا کہ جیڑھا نصرت پلوان کوں، شاہی پلوان دی کنڈ لیسی، اوکوں 10,000 روپیہ، 10,000 درہم انعام ݙتا ویسی۔ مارکا اعلان سݨدے کون؟ ہک ٻڈھڑا ڄٹ جیندیاں ݙو دھیریاں ہن، جوان، انہاں دے ݙاڄ دے پیسے ہاسی کوناں۔ اوں آکھے بئی ہݨ کراں تے کیا کراں؟ دل آدھے